Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kú dó lě hwenu, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Nya wɛ yi jlɛ́ ɖagbe ɖo kɔ́xota bó ka ɖo bǒkún xúxú ɖu wɛ. Mɛ gblamɛ wɛ hunhun ɔ́ ka ɖe din. Éhɔnmɛ, ée nyí taátagbe xwejísun ɔ́ sín azǎn 10gɔ́ gbe ɔ́, xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě zɛ hwɛ, bɔ ée tɔ́n lobo jɛ mǐ sí lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná fɔ yě lobo sɔ́ xwlé mi. Matin Libre é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mɛ̌ è ka ná ɖi nǔ ná din, mɛ̌ ka nyí ɖagbe ɔ́, mɛ̌ ka ɖo anya ka jɛ afɔ ɖe wɛ ɖo mɛ lɛ́ɛ mɛ tawun a jí ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn din, bó ná ɖe ɖɛ ɖě ɖo ɖě mɛ a jí ɔ́, Matin Libre é wɛ ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ mɛ, ɖɔ togán sísɔ́ e jǎwe ɖo dɔ̌n é ɔ́, è jɛ dě ɔ́ nɔ mɔ gbɛ̌ta ɖé, mǐ ɖo Wadagni Talata jí, mǐ lɔmɔ̌ mǐ kplé ɖo gbɛ̌ta ɖěvo ɖo dě, mǐ ɖo Wadagni Talata jí, bɔ yě ɖo kpɔ́ lǒ gěgé. Mɛ̌ ka nyí ɖagbe ɔ́ ɖ'é mɛ? Mɛ̌ ka sɔ́ hwenu ɔ́ ɖó te kpowun bó ɖo sísá, bó tunwun tɔ́ ɖɔ mɛ jí lé, jǐ ɖé wɛ nyí ná kɛn din ɔ́, mǐ ná lɛ́ sún bó jɛ zɔ vlafo a jí ɔ́, yě mɛ e nyí tonukún kpódó yě mɛ e gúdo wɛ ka ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ bó ɖo nǔ ko wɛ aɖǔ wě dédé lɛ́ɛ é ɔ́, nɛ̌ è ka ná wa gbɔn din, bó ná tunwun mɛ e nyí mɛ ɖagbe ɖo mɛ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ é? Matin Libre é sɔ́ xó énɛ́ ɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, bó tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé, mɛ e nyí mɛ bɔ è ɖe, bɔ é ɖo acɛkpa sín akpáxwé, lobo xo togán ɔ́ sín sɔ́mǐsɔ́mí ɔ́, nɛ̌ è ka ná wa gbɔn din, bɔ mɛ e nyi ahwan bó ɖo yó tɔn nu lɛ́ɛ é ɔ́, è ka ná tunwun mɛ ɖagbe ɖo mɛ nyanya lɛ́ɛ mɛ? Matin Libre é wɛ ɖo xó énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ. Ayi ní bó ɖo te ɖésú nú toví tosi lɛ́ɛ, bó ka lɛ́ vɔ́ ɖo te nú yě mɛ e ɖo sɔ́mǐsɔ́mí sín ali nu tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é, bónú mǐ ko nyi ahwan, bó ko wá jɛ dě, mɛ ɖěvo ko lɛ́ nyi ahwan, bó ko lɛ́ jɛ mɛ jí ɔ́, mɔ̌ tɔn jɛ́n ka nyí mɔ̌ tɔn dó a jí ɔ́, Matin Libre é ɖo xó énɛ́ ɖɔ wɛ ɖo fí ɖɔ lé, è vɛ̌ tunwun mɛ mú ɖo mɛ mɛ ɔ́, é ná nyɔ́ mɛ, è vɛ̌ tunwun gbɛ̌ mú ɖo gbɛ̌ adodwé lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é ka ná nyɔ́ ɖésú titewungbe ɔ́. Xójláwéma é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Xójláwéma lɛ́ɛ mɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín xwe e è ɖu bɔ é nyí JIF 2026 é, è ɖɔ mɔ̌ ɔ́, kézán ɖé wɛ è sɔ́ ɖó te gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ, bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ flín yě, bó nɔ sɔ́ yě dó ajo. JIF nɛ́ e è ɖu ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, gbɛ̌ta ɖaxó e nyí gbɛ̌ta bó nyí BUS ɔ́ é ɔ́, éyɛ́ din ɔ́ nɛ̌ è ka ná wa gbɔn, bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ sɔ́ yě sɔ́ jínjɔ́n ayǐ, bó ɖɔ xó nú yě, é wɛ ka nyí nǔ e myá nukún é mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ lé Vicencia Akoto Okri, éyɛ́ din ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, acɛ e nyí acɛ, bɔ nyɔ̌nu ɖó ná zɛ hwɛ, bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɔ́, è ɖó ná tɛ ɖɛ̌ jí nú mɛ, ɖó è ɖe afɔ mɔ̌hun ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, è ɖo jlǒkoko mɛ bó wa jlǒko zɔ́, bɔ acɛ e nyí mɛtɔn é ɔ́, è ɖo nǔ wa xwedó wɛ ɖo to mɛ dódódó. Hǔn, nyɔ̌nu lɛ́ɛ ní gosín wǐ mɛ, bó wá yi sɔ́ wěma dó gbǎ, bó ná sixú sɔ́ to yětɔn dó jǐ ɖé ɔ́. Nɔ ɔ́, é ɖɔ énɛ́ ɔ́ ɖo BUS ɔ́ sín yɛkan mɛ ɖo Kútɔ́nu, bó kplé nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖo azǎn énɛ́ ɔ́ gbe, bɔ è ɖo xwe ɖu wɛ nǔgbó. Lo ɔ́, xó gěgé tíin bɔ è hɛn ná zɔn d'é wú, bó ɖɔ ɖo mɛɖé tɛ́ntin ɔ́, nɔ ɔ́, é bló énɛ́ ɔ́, xójláwéma ɔ́ se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔnmɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé, yɛkan ɖokpó énɛ́ ɔ́ mɛ din ɔ́, nɛ̌ è ka ná wa gbɔn, bɔ nǔ bǐ xwíí ka ná nɔ ganjí ɔ́, è ɖo tamɛ énɛ́ ɔ́ ɖésú lin wɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Tamɛ e lin wɛ è ɖe é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mɛ jí nǔgbó ɔ́, è yi kpɔ́n sɛ́ dó ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín xwe ɔ́, è nǎ ɖu nǔgbó, lo è ka jínjɔ́n ayǐ bó lin tamɛ d'é jí ɔ́, é ná nyɔ́, bó ná ɖɔ xó gěgé bó to sɔ́mǐsɔ́mí sín xó, bɔ nyɔ̌nu ɖó ná tunwun afɔ e é ɖó ná ɖe hwe tɔn nu, bɔ nǔ e ba è ɖe é ɔ́, alɔ ná jɛ wú é. Xójláwéma ɔ́ Matin Libre é ɖɔ énɛ́ ɔ́. Mǐ ná zé Décryptage Info, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ. Zaan ɖé din ɔ́, Romuald Wadagni, lě e è ɖo kpínkpɔ́n gbɔn é ɔ́, togán zinkpo ɔ́ ná ɖibla jɛ así tɔn, ɖó mɛ e ɖo yó tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é sukpɔ́. É ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, nɛ̌ è ka ná wa gbɔn, bó ná sixú ɖe ɖɛ nú mɛ sín din, bɔ sɔ wá su ɔ́, hunhun ma ka ná nɔ ayǐ ǎ, bɔ mɛ ɖé kpo ma ka ná wá nɔ ayǐ ǎ? Nɛ̌ è ka ná wa nǔ énɛ́ gbɔn a jí ɔ́, Décryptage Info é ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ mɛ jí, nǔ e nyí bɔ è ka ko to, bɔ lě e è to gbɔn élɔ́ é ɔ́, é ɖɔ mɛ ɖaxó ɔ́, é jɛ azɔ̌ wú jɛ́n wɛ. Mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé, alɔ tɔn ɖa bó nyɔ́ bó xwísé ɖésú titewungbe, bɔ xójláwéma ɔ́, é ɖɔ bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. La Boussole éhɔnmɛ tɔn ée tɔ́n é ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ, Démocrates lɛ́ɛ din ɔ́, yě gbɛ́ bó nyi akpo dó tɔn ɖɔ mɛ jí, togánxó Boni Yayi, ée ɖo toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ sín nu é, kún sixú jɛ afɔ yi gǔdo gbeɖé kpɔ́n ó. Éhɔnmɛ din ɔ́, yě ná ɖe afɔ, yě mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖo toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ mɛ, bó ná hun káká yi Parakou dɔ̌n, bó ná yi mɔ mɛ ɖaxó Thomas Boni Yayi, bó jínjɔ́n ayǐ xá ɛ, bó ɖɔ xó ɖé xó ɖé xá ɛ ɖo dɔ̌n. La Boussole tun bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ nǔ e jɛ ɖo Karimama, bɔ mɛɖé mɛɖé tíin bó nyí ahwanzɔ́watɔ́ mǐtɔn, kponɔzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ ahwan wlí yě lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ e jɛ din é ɔ́, é xo ahle yě mɛ e ɖo ɖɛ̌mɛnugbasá dɔ̌n lɛ́ɛ é. Joseph Djogbénou kpó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě flín yě, lobo xɔ susu nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ sɛ́ dó. La Boussole é se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔnmɛ o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná jó énɛ́ dó, mǐ ná sɔ́ Fraternité. Fraternité ɖokpó ɔ́, é mɔ ɖɔ jí lé nǔgbó wɛ, nǔ e jɛ ɖo Karimama énɛ́ ɔ́ lé é dó abaɖa ɖésú. Ɖěvo tíin, bó ka jɛ ɖo Kara, bɔ émí lɛ́ mǐ se mɛ jí Benɛ́ɛví ɖokpó ɖokpó ko mɔ̌, é wá nyí matíntɔ́ ɖo alitawǒví ɖé mɛ ɖo Togo sín ayǐ ɔ́ jí dɔ̌n ɔ́, Fraternité se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Fraternité ɖokpó ɔ́, é sɔ́ ɖó aga ɖé kpó yɛ kpó, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, tito mɛ e nɔ bló ɖě bɔ ɖó ɖě wú tɔn ɖo sɔ́mǐsɔ́mí sín ali nu ɔ́, nǔ xo dó nǔ wú vlafo ɖé wá ɖe ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́ sɛ́n ba ɖé ɖe vlafo, bɔ è nǎ nɔ sɔ́ lo ná nɔ sá dó mɛ e zɔ́n nǔ xo dó mɔ̌hun lɛ́ɛ ɖe ɖo sɔ́mǐsɔ́mí sín hwenu lɛ́ɛ a jí ɔ́. Fraternité ɖɔ énɛ́ ɔ́. L'Informateur, éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ. Sɔ́mǐsɔ́mí e nyí togán tɔn ɔ́, é jǎwe nǔgbó dó, lo ɔ́, mɛ e ná zɛ hwɛ bó ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ lɛ́ɛ é ɔ́, dannɔ e xo ɖɛ nú dan tɔn é wɛ. É kpo ɖě hǔn, é kpo ɖo dan sí. Xó e ɖɔ è ɖe din tɛnmɛ tɛnmɛ nɛ́ lɛ́ɛ, é kpo ɖě hǔn, é kpo ɖo toví lɛ́ɛ sí mitɔn, bó wá yi sɔ́ wěma dó gbǎ. Nyi wɛ ɖɔ ǎ mɛ, L'Informateur, é wɛ ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jlé tɔ́n bó wá yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́ nyí adɔn vɛ́tɛ́ e jɛ te din ɔ́ mǐ bǐ ɖo wezun jí é, bɔ L'Informateur é ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ mi. Les Quatre Vérités e hɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, Joseph Djogbénou, yě mɛ ahwanzɔ́watɔ́ nyí Benɛ́ɛví, bɔ ahwan wlí yě dó nǔɖé nǔɖé wú ɖo Karimama dɔ̌n é ɔ́, nɛ̌ ɔ́ din ɖo yě flín sɛ́ dó, flín lǐndɔ̌n yětɔn, bó xɔ susu bó ɖo yɛhwe xa nú yě wɛ xóxó ɔ́, Joseph Djogbénou é bló énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ Les Quatre Vérités ɖokpó ɔ́, é yi mɔ Jean Aholou, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Les Wadagnistes, é wɛ nyí gbɛ̌ta émí lɛ́ɛ mí ná sɔ́ ɖó ayǐ din ɖo sɔ́mǐsɔ́mí énɛ́ ɔ́ sín hwenu, bó ná sixú nyi kan nú mɔ̌hunkɔtɔn ɖo Kútɔ́nú bó yi bló, bɔ Quatre Vérités yi do tɔn nú tɔn wɛ hǔn, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Le Coopérant e hɔ́nmɛ tɔn é tɔ́n é ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé ahwanzɔ́watɔ́ e ahwan wlí ɖo Karimama dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ e nyí mɛ bó ɖo ɖɛ̌mɛnugbɔn sín agbasá lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖo mɛ énɛ́ lɛ́ɛ flín wɛ. Joseph Fifamè Djogbénou, éyɛ́ din ɔ́, azɔ̌ wlí bo ná bó ka wá wǔɖéwúɖé tɔn lě e sixú bló gbɔn bɔ é nyɔ́ é, é wɛ ka nyí nǔ e myá nukún mɛ. Mɛɖé ma zé fɔnlín ɖokpó dó azɔ̌ tɔn wú ɖo ɖɛ̌mɛnugbɔn gbasá gbeɖé ó, è yi ɖo xó ɖɔ wɛ có xó kpo mɛ. Joseph Djogbénou é nɔ lɛ́ kɔ wá énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n wɛ jɛ́n wɛ. L'Emblème du Jour e hɔ́nmɛ tɔn é tɔ́n é lɔ wá xú dě dó tínmɛ ɖɔ lé Joseph Djogbénou kpódó yě mɛ e nyí mɛ bó ɖo azɔ̌ wa ɖɛ̌mɛnugbɔn sín agbasá dɔ̌n lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖo byɔ̌byɔ́ ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ ní dó ganjí. Ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, mɛ e ahwan wlí ɖo Karimama dɔ̌n lɛ́ɛ é, è ɖo lǐndɔ̌n yětɔn flín sɛ́ dó wɛ, sɔ́ yě dó tɛn ɖagbe mɛ, ɖó azɔ̌ e nyí Benɛ́ɛto ɔ́ tɔn ɔ́, égbé mɛ wɛ yě ɖe bɔ nǔ cí mɔ̌ nɛ́ ɔ́, è kún sixú wɔn yě gbeɖé ó. Joseph Djogbénou kpó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě ɖe afɔ énɛ́ ɔ́ o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé ɖěvo tíin bó nyí Watt Tal 2026 ɔ́, Ajohun é wɛ énɛ́ ɔ́ ko lɛ́ jɔ ɖe din, bɔ yě dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ xo yěɖée kplé ɖo dɔ̌n. Sɔ́mǐsɔ́mí togán tɔn ɖokpó e jǎwe ɖo nukɔn ɖo dɔ̌n é ɔ́, é wezun jí mɛtɔn mɛtɔn ɖe, bó ɖo gbɛ̌ xo kplé wɛ nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Christhelle Houndonougbo, éyɛ́ ɔ́, Glazoué é wɛ wá é mɔ é ɖe, bɔ é kplé nyɔ̌nu lɛ́ɛ kpó nyɔ̌nuví lɛ́ɛ kpó, bɔ lě e sixú sɔ́ gbeta ɖó nyí Benɛ́ɛto ɔ́ sín gbeta titewungbe bɔ è sɔ́ bó hwlɛ́n Benɛ́ɛto ɔ́ gán ɖo sɔ́mǐsɔ́mí e nyí togán tɔn e jǎwe nukɔn dɔ̌n é, afɔ e nyɔ̌nu ɖó ná ɖe, nǔ e ɖó ná tunwun ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu é ɔ́, nɔ ɔ́ zɔn bǐ jí, bó gbídí kɔ ná bó tínmɛ ɖi héɖéhéɖé sɔ́ yi ɖó, bɔ L'Emblème du Jour e hɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n ɔ́, é se lobo sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Matin Libre é jí wɛ mǐ ná wá din mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nǔgbó ɔ́, è ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín xwe ɖu wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Xwe e ka ɖo kpínkpɔ́n sɛ́ dó é ɔ́, é kpínkpɔ́n ɖɔ mɛ jlé é kún sɔ́ wá nyí xwe kpo bɔ è nǎ ɖu ó mɛ. É byɔ́ ɖɔ mɛ jlé è nǎ lin tamɛ dó lanmɛ ná nɔ ɖagbe toví tosi lɛ́ɛ tɔn wú. Lanmɛ ná nɔ ɖagbe ɖo tají ɔ́, taglo mɛ ma zɔn ajǐ nú mɛ ǎ, bɔ è ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún titewungbe. Tonukún lɛ́ɛ ní vɛ́ nyi kɔ lobo kpɔ́n fínɛ́. Nǔgbó, è ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín xwe ɖu wɛ. È ka ɖo xwe ɖu wɛ, è ka ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ dó wá jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwíí wɛ nyí mɛ, bɔ mǐ ɖo kinkanbyɔ́ ɖo fí, ɖó è ɖo xwe ɖu wɛ nǔgbó ɔ́, è ɖǒ ná lin tamɛ dó acɛ e nyí gbɛtɔ́ tɔn, ɖo tají nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn wú, ɖɔ lanmɛ ná ɖagbe ɖésú ɔ́, acɛ wɛ nyí, bɔ è nǎ sixú ɖó mɛ. Ényí ɖɔ è sixú nɔ gba hwɛ ba hwɛ nú vǐ lɛ́ɛ hwɛhwɛ sín xwe 9, xwe 14 énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é ná nyí nǔɖé bó nyɔ́ ɖésú titewungbe, bɔ xójámá ɔ́, é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí égbé. Nǔ ɖěvo tíin bɔ xójámá sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí mɛ. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é ɖɔ Youth Policy Forum, nǔɖé wɛ nyí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ è nǎ nyi kan ná zaanɖé din ɖo Kútɔ́nú, xwejísun e mɛ mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 20 gɔ́ ká sɔ́ jɛ 21 gɔ́ jí, é wɛ è nǎ nyi kan nú nukɔntɔn ɔ́, bɔ Youth Policy Lab é wɛ sɔ́ ɖó te. Nukɔntɔn ɖíe bɔ è ɖo nǎ bló wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. È nǎ xo dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ kplé, bó sɔ́ yě sɔ́ jínjɔ́n ayǐ toxóɖɔ sín ali nu ɔ́, yě dɔ̌nkpɛ lɛ́ɛ ɔ́, tito mɛ tɛ́ bló è ka ɖe, nɛ̌ è ka ná to nǔ xá yě gbɔn bɛ́ sín din, bɔ sɔ ɔ́ sú è mǎ ná jɛ davudavu xo jí ǎ ɔ́, ɖo Mɛwigbéjí, ɖo tají ɔ́ Mɛwigbéjí nɔ dó yovógbe lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná bló ɖíe, yě ná yi 200 mɔ̌, bó ná gosín to gěgé mɛ bó ná wá, bɔ xójámá ɔ́, é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Fraternité ɖokpó e jí mǐ ná fó dó é ɔ́, é ɖɔ nubláblá xó mɛ, bó yi Parakou, bó mɔ ɖɔ yě lé sɛ́kpɛ́ntɛn lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ gɔ́ dídídí mɛ, è ɖo nu blá wɛ, è ɖo jǐyɛ dó wa wɛ, bó ɖo Ala ylɔ́, yɛhwe xa wɛ, bó vɛ́ ɖo nǔ e ná dó nú mɛ é byɔ́ wɛ. Yise sín nǔ nɛ́, è ka ná ɖo yise xó ɖɔ wɛ, bɔ lanmɛ ná ɖa nǔ ɖagbe kpódó lě e akwɛ́yozo ɔ́ ɖe gbɔn din ɔ́ kpó ɔ́, é ka nyí adɔn vɛ́tɛ́ bó jɛ ayǐ ɖo dɔ̌n mɛ. Yě mɛ nyɔ̌nu e ɖo anɔ̌ ná vǐ wɛ é, e ɖo adɔgo lɛ́ɛ é, mɛ e ko nyí mɛxó, mɛ e nyí azinzɔnnɔ tɛnmɛ tɛnmɛ nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ka ɖo yě kpa dó wá jí? Nǔgbó wɛ, nǔɖiɖi xó ɖɔ è ɖe, bó ɖo nubláblá xó ɖɔ wɛ. Lo ɔ́, è ka ná jó mɛɖée dó, bó ná sixú lɛ́ vɔ́ ɖo azɔn mɛ a jí ɔ́, Parakou wɛ xójámá ɔ́ é yi, bó kinkanbyɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé è nǐ blá nu nǔgbó bó xo ɖɛ lóó, bó ylɔ́ Ala. Lo ɔ́, è ka ɖo blǒbló wɛ hǔn, è lɛ́ nyi kɔ bó kpɔ́n mɛɖée sɛ́ dó ɖɔ mɛ jlé é ka ɖo émí kpa dó wá jí. Xɔ́ntɔn tóɖó mǐtɔn, é ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Xójámá e hɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n ɖo xwejísun ɔ́ sín azǎn 10 gɔ́ ɔ́ gbé ɔ́, fɔngbe mɛ ɔ́, é yi kpó bǐ dégbédégbé.